Шагаа-биле, тыва чонум, шупту чүве эки болзун. Курай, курай! Добрый день, уважаемые жители нашей многонациональной республики, нашей малой родины. Приближается очень светлый великий праздник, который мы все с нетерпением с вами ждем. Хотелось бы в канун этого праздника пожелать всем нам белой дороги жизненной, успехов, семейного благополучия. Всем нам пожелать крепкого здоровья, удачи, чтобы у всех у нас все получалось в новом году, чтобы все мы были счастливы и рады тому, что наступает новый 2017 год по буддийскому календарю. Шагаа-биле, курай, курай, курай. Үнген-кирген чонуңарга эптиг-найыралдыг болуңар, барган-четкен чериңерге олча-омактыг болуңар. Аал-оран амыр-менди турзун, амыр-тайбың доктаап турзун. Курай, курай, курай. Ак ай үнүп келди. Аалчылар арбын болзун. Акша-төгерик көвей болзун. Аал-ишти аас-кежик-биле бүргеп турар болзун. Курай, курай, курай. Шагның чаазы келди, Шагаа хүнү үндү. Саңывысты салыыл, чаламавыс баглаал, чамбы дипке чалбарыыл, чажыывысты чажаалы, артыжанып, айдызанып, арыг күзел сүзүглээли. Салгын каткаан ыяктар чарыштырып чуңгулаал, хөрек-чүрек хөлзедир, хөглеп ойнап алыылы. Чаагай чолдуг күзел чайгаар үдүп чорзун, Шагаа белээн солчуулу, чаңчыл сагып чолукшуул. Тыва чоннуң чаңчылдары тывызыксыг, аажок чараш, шаандан тура чаңчыл болган Шагаа деп бир байырлалывыс. Шагаа дээрге тыва чоннуң чаагай сүзүк чаңчылы-дыр. Айның чаазын, хүннүң эртезин алгап йөрээн байыры-дыр. Шагаа-биле, курай, курай. Мечи чылы караш деди, дагаа чылы алгырып келди. Шайым чажып чалбардым, саңым салып тейледим. Бажы бедик тайгаларым, багай чүве ыңай турзун. Экти бедик таңдыларым, эки чүве бээр келзин. Хак дээр думаа-халаң ыңай турзун. Хай-халап ыңай турзун. Арбай-тараа сава сыңмас турар болзун. Ада-ие, ажы-төл эки чаагай менди чорзуннар. Шаг чаагай, Шагаа чаагай. Эргим хүндүлүг чонум, кел чыдар Шагаа-биле шупту-ла бүгү-ле чүүлдерге экини күзевишаан, ак орукту, аас-кежикти, кадыкшылды күзеп тур мен. Шупту чаштар, ада-ие, Шагаа-биле, чаа чыл-биле! Аъш-чемниң дээжизин, айдыс-чула белеткээли, хүрээ-хииттер, ламаларга өргүп тура мөгейиили, өргүн чонга, ажы-төлге ачы-буян кыйгыраалы. Үнүп орар дагаа чылы уттундурбас кежиктиг, уттунмас буянныг болзун. Эки чүве элбек болзун, багай чүве чок болзун. Курай, курай. Шагның чаагай эргилдези Шагаа хүнү үнүп келди. Чаңчыл ындыг, артыш саңын, чаагай чыдын айдызаңар. Хырбачаңар доораңар, ужа-төштен чооглаңар, кырган-чалыы, улуг-биче, ужур ындыг, чолукшуңар. Шагдан тура дойлаарывыс Шагаа хүнү үнүп келди. Дашкаар үнүп, силгиленип, даштыг черге саңдан салып, сүттен чажып, отка өргүп, чүдүлгевис сагыылыңар. Амыр-менди чолукпушаан, ак чем амзап, йөрээл салчыыл, алгы дөжеп, шанак мунуп, артыы дагдан чуңгулаалы. Дагаа чылы моорлап келди, шагның чаазы келди, Шагаа хүнү үндү, чылдың бажы үндү, чылан кежи түледи. Эрги чылды үдеп, чаа чылды уткуп тур бис. Аал-оран амыр-тайбың турар болзун, аас-кежик, ачы-буян көвүдээр болзун, ажы-төл чаяаттынып, аал-ишти долар болзун. Чаштарывыс кадык болзун, чараш, чаагай чурттаар болзун. Ажыл-агый бүдүнгүр болзун, амыдырал мандып сайзыразын. Оран-чурттуң оът-сигени элбек болзун, оруувус ак, чоруувус чогуңгур болзун. Тутканывыс кылдынгыр, бодаанывыс бүдүнгүр болзун. Эки чүве бээр турзун, курай, курай, курай. Пусть ваши помыслы будут чистыми и светлыми, и в ваш дом придет добро и счастье, достаток и благополучие. Пусть ваши старшие будут здоровы и живут с вами долго. Пусть ваши младшие радуют вас и будут вам опорой и гордостью. Пусть в семьях ваших будет гармония и взаимопонимание. Пусть друзья ваши будут с вами в радости и в горе. Пусть жизнь ваша будет вам на радость и удовольствие, а прощаясь с нею, чтобы вы ни о чем не пожалели. С Новым годом вас всех, дорогие друзья! Со светлым праздником Шагаа! Курай, курай!